Alléluia. Mbi bara espérant na espérant kue na iri ti Jésus. Laso mbi na kota ngia ti tene tënë na ndö ti ye so atene: tongana nyen mo ke sara titene mo sigi na ya ti péché? Tongana nyen la mo ke sara titene mo sigi na gbe ti ndia ti péché? Péché ayeke nyen? E tene péché ayeke simplement kengo ndia ti Nzapa. Tongana tënë so Nzapa atene, si mo de titene mo sara kpengbango li na ni, a iri atene péché. Tant so mo sara kpengbango li na ndia ti Nzapa awe, relation ti mo na Nzapa afuti. Relation ti mo na Nzapa afuti. Relation ti mo na Nzapa akangbi. Simplement, Bible atene, tongana mo sara siokpari awe, mo kui. Mo kui so atene mo kui kuâ ti vrai kuâ ape. Mais yingo ti mo acommuniquer encore na Nzapa ape. Yingo ti mo a na relation na Nzapa ape. Ni laa, ayeke fadeso tene mo gi lege ti mo sara si yingo ti mo akiri awara relation na Nzapa, na lege ti ye so a iri ni atene pardon. Ni laa, mbeti ti Nzapa atene, na ya ti mbeti ti Romains 8 verset 1, fadeso condamnation ayeke oko pepe teti azo so kue ala yeke na ya Jésus Christ. Kozo mo sara ngangu li, kozo mo violer ndia ti Nzapa. Mais fadeso tant so mo mä na be na Jésus Christ awe, condamnation encore a ndo be ti mo ape. Nzapa acondamner mo ape. Nzapa atene mo ga fini zo na ya Christ. Jésus Christ ayeke tongana pont so lo ga lo tingbi mo na Nzapa. Pont so kozo, ngu so aséparer mo na Nzapa. Mo peut ti wara lege ti mo gue na mbage ti Nzapa ape, mais Jésus Christ aga duti pont ni, fadeso lo relier mo, lo za na Nzapa. Péché ayeke nzoni ye titene mo ngba na ya ni ape. Péché asara si mo ga esclave. Mo peut ti sigi oko na ya ni ape, mo ga taa esclave jusqu'à ti kute mo linda ya ti borongo. Ita, mbi bâ tant so e gi sara kua na mbeni avacances, e gi sara kua na ya ti abâtiment. Fadeso, mbeni temps a payer ape, chef ti e ni aga mu akeke ti a-échafaudage, aplanche ti a-échafaudage so, lo ka, lo payer e, e ga e bâ ni. Anzere awe, mbeni mba ti e ga, e gue awe, mbeni temps lo ke lo besoin nginza, lo ramasser akeke so. Lo mu pousse, lo ga lo za na ya ni, lo gue ti ka. Tant so lo ke ka, oh, lo penser que e kue e gue awe. Mbeni oko aduti abâ lo. Lo mu keke lo gue lo ka tout. Ndo a awe, e ti ga so mba ti lo atene mo, biri mbi bâ mo, mo ga na pousse na telle heure, tongaso mo ga mo ka keke, n'est-ce pas? Ata, mbi tene mo zi yanga ni tene. Atene ni tene na bade, bon, angba entre ni na mo. Awe. Fadeso e sara kua, parce que e sara kua ni ahunzi awe, il faut sukara kua ya ti akua ni so ade, ada sukango kua ni, donc aya ti atawa ti azo utiliser so, aye so akpengba. Bon, mo bâ e sara kua, ya ti maboko ti e kue achauffer so, ye ti sukara ti e ka ye ni so ape. Mais donc fadeso, asi tour ti lo so awe, lo fa gi mbeni so atene mo laa, mo laa mo sara kua na place ti ni. Mbeni so ati zi yanga atene, hein? Lo zi encore yanga ape. Awe, e duti, mbi ga sara kua tongaso, atene bon, ga mo yo brique so mo za na mbage ni. Tene ka zo oko kue abrique lo yo ti e, atene mbi tene mo ga yo ni, tene mo yo ape so mo ga bâ. Ni sigi anda ti mo. Lo zi yanga ape, lo mu lo ga ni. Mbeni ahon ngangu ti lo. Mbi tene lo, mbi tene pourquoi si type so a utiliser mo tongana ngba ti e? Atene ah, bâ ni ti confesser mbi, mbi gi ta ita ti ni la, bâ ni sara mbeni erreur, ni ga ni mu planche. Ni ga, ni ka planche, parce que lo bâ ni na planche ni awe, atene fadeso ni zi yanga ape, angba entre na ni. Donc chaque fois lo ke sara ni, lo ke effrayer ni tongaso. Lo sara ni chantage, lo ke effrayer ni. Tongana ni tene non, lo ke ti tene na chef ni. Non, mo ka keke, chef ahinga, lo hinga ape, gue mo tene na lo. Gue mo hunda pardon, mo tene bâ mo ka keke, gue mo tene na lo agigi, bâ mbi ka keke. Lani même mo hinga ape la, mbi hunda excuse, vraiment pardonner mbi, mbi hinga que mbi gi mo, mo sara ye nzoni, heureusement mbi sara si mbi ka ni so, mbi hinga ape la, mbi hunda mo pardon. Atene non, tene ti lo tumba, mbi tene lo tumba, gue mo tene. Lo gue tene na chef. Chef ni bâ mo, atene ngba ti nyen? Atene bâ lani ni ndi mbeni aplanche so, ni gue ni ka ni, ni tene vo na ye tongaso, ni ti hunda mo excuse. Atene mais ni hinga ape. Mo ka lawa? Atene ni ka depuis. Mais pourquoi mo tene ape? Non, ni sara mbeto ni tene tene, la blague, ni ti agêner ni si ni ga tene. Bon, ni pardonner mo awe. Tene oko ata ape. Fadeso e gue sara kua, asi tour ti bandit so, ti tene lo sukara ta matériau ni so, lo ngba tene lo, lo ngba tene ni ngba na ndo oko. Atene ngba ti nyen? Atene mo ngba ape ni gue tene. Atene mo ye ape mo gue tene ni. Gue tene ni. Mo bâ, awe, lo ga lo duti libéré. Ni ga tene lo non, lani ni tene, ni expliquer na chef awe, ni tene lo bâ ni ka lani aplanche so, donc chef apardonner ni awe, mo ye mo gue tene lo, ata mo tene lo awe, awe. Ndo so lo ga lo duti libéré fadeso, mo bâ. Péché so kozo angba na ya ni so, péché so ague gi na lo jusqu'à toujours, lo ke esclave. Lo ke ngba ti mba ti e so, ye so kue mba ti e so ahunda lo so, lo mu ga lo ni. Ye so kue lo hunda so, lo mu lo. Mais gi moment lo zi yanga ti lo ti expliquer, lo hunda pardon so, lo duti libéré. Fadeso lo ga libre. Zo oko kue sara kua ti be ti lo. Ni laa, péché ayeke nzoni ape. Tongana mo ngba gbe ti péché, péché asara mo si mo ga ngba. Ni laa, na ngoi ti laso lo hunda mo ti tene mo sigi na ya ti situation mo daa so. Confesser na Jésus, zi yanga ti mo, mo tene na Jésus. E ngangu ti situation ni ahunda ti tene mo duti libre. Mo baa, nyen laa mo yeke sara nyen ti tene mo sigi na ya ti péché? Laso mo yeke sara ye ota. Kozoni ayeke tënë ti Nzapa laa mo yeke utiliser ni ti tene mo sigi na ya ti péché. Péché ayeke yingo. Péché ayeke zo so mo baa lo ape. Laa comme zo abaa péché, péché ayeke acte so zo aréaliser, ye so zo asara ayeke yingo. Yingo so ayeke manifester na ya ti mo laa si ayeke gboto corps ti mo ti tene ague asi na ni. Manga, zo apeut ti arrêter ti nyon ape. Samba, lo peut ti arrêter ti nyon ape. Gingo wali, lo peut ti zia ape ngbanga ti nyen? Ayeke yingo so na ya ti lo so laa si ayeke pusu gongo. Donc combat ni ayeke contre lo ape. Accuser lo ape. C'est pourquoi Jésus-Christ a accusé lo ape, mais Jésus-Christ a accusé esprit so a capturer esprit lo, esprit so si a dominer esprit ti lo so laa Jésus-Christ a combattre ni. Mbeti Nzapa atene na mbeti ti Jean 6:63, tënë so mbi yeke tene na e so ayeke tënë ti fini, nga na tënë so ayeke yingo. Tënë ti Nzapa so ayeke tënë so ayeke mu fini, nga na tënë so ayeke yingo. Tënë ti Nzapa ayeke fini, tënë ti Nzapa ayeke yingo. Péché ayeke yingo, mo baa lo ape, mo peut ti utiliser nyen laa tene mo combattre lo? Il faut mo utiliser so ayeke yingo, tënë ti Nzapa ayeke yingo. Utiliser tënë ti Nzapa ti tene mo combattre péché na ni. Utiliser tënë ti Nzapa ti tene mo engager combat na ndö ti péché. Et donc mbi baa mo, tongaso mo komanse ti utiliser tënë ti Nzapa, mo vaincre ni. Mbeti Nzapa atene, ngba ti siokpari ayeke pepe na kodro ti Jésus. Quitter na ya ti fini ti mbi. Mbi ma na be na mbeti Nzapa. Mbeti Nzapa atene, ye so mbi sara so na lege ni ape laa mbi ti sigi na ya ni. Na ngangu ti mbeti Nzapa, hunda mo ti tene mo libérer vie ti mbi. Mo baa, kozo mbeti Nzapa. Use, nyen mo utiliser? Mo utiliser mene ti Jésus. Mo baa, mo utiliser mene ti Jésus. Kozo même mbeti ti Nzapa so, mo utiliser Jean 6:63. Mo ka ko Psaume 119, verset 85. Atene nyen? Tënë ti Nzapa ayeke duti établi na nduzu. Tënë ti Nzapa ayeke na nduzu, aleke ni, aluti awe. Tënë ti Nzapa ayeke changer ape. Zo laa apeut ti monter na nduzu ti go changer tënë ti Nzapa? Tënë ti Nzapa ayeke changer ape. Tongana mo mu tënë so tënë ti Nzapa atene, laa mo zia ni na ndö ti vie ti mo, tënë ni ayeke luti biani na ndö ti vie ti mo. Mbeni zo ti changer mo ni ade ape. Mo baa, deuxième point, ayeke e mu mene ti Jésus. Mene ti Jésus asa na ndö ti keke ti croix, tënë ti siokpari ti mbi na mo. Nilaa, na ya ti mbeti Matthieu 26, verset 28, Jésus atene ande, baa, so ayeke mene ti mbi, so ayeke mene ti mbele, so asa tënë ti siokpari, ti pardonner siokpari, ti pardonner. Mene ti mbele so asa ngba ti azo tout. Mene ti Jésus atuku ngba ti péché ti e kue. Mbeni zo si Jésus-Christ a choisir lo laa si lo kui ngba ti lo, Jésus-Christ akui ngba ti azo kue. Mo engager puissance na ya ti mene ti Jésus. Na iri ti mene ti Jésus so asa na ndö ti keke ti croix. Mbi baa esprit ti mbi ayeke purifier. Mbi baa âme ti mbi ayeke purifier. Mbi baa corps ti mbi ayeke purifier. Na iri ti Jésus mbi sigi na ya ti situation so. Commencer ti engager iri ti Jésus. Commencer ti engager puissance so na ya ti mene ti Jésus. Et mene ti Jésus ayeke mbo siokpari ti mo. Mene ti Jésus ayeke nettoyer ni. Mene ti Jésus ayeke purifier siokpari ti mo. Mene ti Jésus ayeke sanctifier mo. Mene ti Jésus ayeke sara, mene ti Jésus asara si mo ga propre na devant ti asituation. Troisième point, ayeke nyen? Mo engager ngangu ti Yingo Vulu. Ita, sans Yingo Vulu mo peut ti sara ye pepe. Ayeke yingo, péché ayeke yingo. Ti tene mo vaincre péché, il faut mo utiliser ye so aye ti yingo. Mo utiliser ye ti mitele, mo peut ti sia. Parce que si amitele ti ala mingi. Non, ni yeke sara ape, ni sarango sioni ape, mais yingo ayeke dominer lakue ye so aye ti mitele. Ni na mbeti ti Nzapa atene na mbeti ti Jean 14, verset 16. Mbi, fade mbi yeke to Yingo Vulu. So a iri lo atene Consolateur. Lo yeke ga ti tene lo duti na ya ti e. Lo ti akiki ape parce que zo ati lani na ya ti péché, parce que Yingo Vulu ayeke lango na ya ti aserviteur, ayeke na ya ti aserviteur ti Nzapa, na ya ti asacrificateur. Laa Yingo Vulu ando ye ti ala. Mais fadeso ni tokua Yingo Vulu ga duti na ya ti mo ti tene lo mu na mo ngangu. Lo yeke mu na mo ngangu, lo conseiller mo. Lo mu na mo ngangu ti tene mo sigi na situation. Donc mo besoin Yingo Vulu ti tene mo sigi na ya ti péché. Baba, hunda na Yingo Vulu, mu na mbi ngangu titene mbi sara ye tongaso ape. Mu na mbi ngangu titene mbi baa wali mbi ti na devant ti ala ape. Mu na mbi ngangu titene mbi baa koli so mbi ye ape, mais mbi yeke beni aka ata mbi so mbi sigi na ni. Mu na mbi ngangu titene fa so ta mbi baa manga mbi do ni mbi zia. Baba, mu na mbi ngangu titene mbi fa so ako mbi tene mvene ape. Mo ye ti tene mvene ape, mingi na so aye ti sara ni ape, mais ayeke yingo so na ya ti ala commander ala fa so ala sara ni. Du moment mo komanse ti hunda na Yingo Vulu, Yingo Vulu akomanse ti mu na mo ngangu titene mo sigi na ya ti ye so, mbi baa mo, mo sigi na ya na iri ti Jésus. Donc ayeke trois moyens so mo peut ti utiliser na ndara ti mo sigi na ya ti péché. Mbi hinga ye so si atumo so akanga mo so ape. Mbi hinga péché so atumo so agbe mo na ya ni so ape. Mo ye ti sigi, mais mo hinga lege ni ape, utiliser atrois moyens so. Utiliser kozo tënë ti Nzapa. Tënë ti Nzapa so ayeke na ngangu kue. Tënë ti Nzapa so ayeke sukula. Tënë ti Nzapa so ayeke yingo. Fade tënë ti Nzapa amu ngangu na mo titene atumba yingo ti sioni so si lo yeke fa na mo lege titene mo sara sioni. Use ni, titene mo hunda na mene ti Jésus, mene ti Jésus so atuku na ndö ti keke ti croix. Mene ti Jésus so ayeke na ngangu ahon mene ti Abel. Mene ti Jésus so ayeke na ngangu ahunda justice. Za mene ti Jésus akomanse ti hunda justice, ta libéré mo na iri ti Jésus. Troisième point ni, za yingo vulu. Mo hunda yingo vulu ti ga duti na ya ti fini ti mo. Mo hunda yingo vulu ti ga duti na ya ti fini ti mo. Yingo vulu, mbi ye si mo ga na ya ti fini ti mbi. So ayeke demande so zo oko oko laa ayeke sara, mbeni zo laa ayeke sara mo ape. Baba, mbi hunda mo titene mo ga, Saint-Esprit ga mu place mo. Ga mu place mo. Ga mu place mo. Mo tene na ya ti mbeti mo, tere ti mbi ayeke temple ti yingo vulu. Ga na ya ti temple so, ga mu place. Tongaso mo dirigé mbi. Tongana yingo vulu aga mu place lo awe, mo baa façon mo komanse ti wara domination na ndö ti aye ni so. Mo komanse wara ngangu na ndö ti péché so. Mo baa ye so kozo mo yeke sara so, mo peut encore ti sara ape parce que yingo vulu akomanse ti mu ngangu na mo façon tene esprit ti mo amu contrôle ti âme ti mo, façon âme ti mo adicté corps ti mo façon ta tambula na lege ni. Mo baa, mbi baa mo, mo yeke si na niveau so na iri ti Jésus. Za e ngba nzoni, Nzapa abata e, fade e wara tere na yenga ti peko. Ciao. Espérant, espérant, mbi bara e kue na iri ti Jésus. Laso mbi na kota ngia ti tene tënë na e na ndö ti thème so airi atene ndara ti Nzapa, wala la connaissance, ndara ti hingango Nzapa, wala connaissance de Dieu. Pourquoi connaissance de Dieu? Osée 4, verset 6 atene, amolenge ti mbi amanke ndara, nda ti so si ala gue na ngba. Amolenge ti mbi amanke ndara, tënë ti so si ala gue na ngba. Tongana mo ke ndara, ndara ayeke sara si mo ke gue na ya ti ngba. Tongana mo ke ti hinga ndia ti Nzapa ti mo, Nzapa ti mo kue ayeke ke ti hinga mo. Ni laa, Nzapa atene, tongana mo ke ndia ti ni, fade ni kue ni yeke ke amolenge ti mo. Donc ayeke ti tene mo gi ndia ti Nzapa, ti tene mo hinga ndia ti Nzapa. Mo baa, Esaïe 5, verset 13 atene, atene ngba ti apeuple ti ni ague na captivité. Ala gue na gbe ti ngbangba ti nyen? Ngba ti so ala ke ti hinga ye, ala ke ti manda ye, ala ke ti tene ala wara ndara. Ni laa asara si kota nzara asi na kodoro ti ala. Ni laa asara si kota pasi asi na kodoro ti ala. Gba ti azo ayeke tambula na ya ti yando. Mo baa, hingango ye si ayeke zi mo na ya ti situation so mo tambula daa. Mais hingango nyen? Hingango ye so mo manda na école ayeke aidé mo ti tene le ti mo azi. Mais hingango ye so mo hinga na ya ti tënë ti Nzapa ayeke libéré mo na ya ti servitude. Ni laa si ayeke sara si mo yeke sigi na ya ti ngba ti wato sioni. Hingango ye ni ayeke na ya ti mbeti ti Nzapa. Parce que mbeti ti Nzapa ayeke cadeau, ayeke paquet so Nzapa apréparé ni, lo emballé ni, lo mu na ni. Donc ala zo oko oko ta dépouillé si mo wara ye so na ya ni. Mo baa, ahunda responsabilité personnelle. Étant espérant, mo doit ti creuser ti gue ti baa domaine so si mo yeke affaibli na ya ni, ita. Tongana mo baa, na ya ti mbeni domaine mo avancé ape, na ya ti mbeni domaine mo baa mo avancé ape, afa que mo manqué connaissance na ya ti domaine so. Donc il faut mo creuser davantage, ti mo wara encore connaissance, mo wara encore ndara na ya ti domaine so mo baa. Tant so mo ga wara ndara, mo baa situation ni adébloqué na mo. Ni laa mo yeke baa na ya ti tënë ti Nzapa so mo baa ayeke étonné. Parfois e baa serviteur de Dieu, lo na kota onction, lo za beaucoup de temps ti amalade, amalade aguéri. Mais mo baa lo, cependant lo vivre na ya ti galère. E hunda tere, mais pourquoi si ambeni avivre nzoni, mais lo vivre nzoni ape? Ambeni aserviteur ti Nzapa da so ala na ya ti abondance, mais ala na problème ti santé tongana azo kue. Pourquoi? Mais même Nzapa so ayeke mu abondance so, pourquoi lo guérir azo ni so ape? Ngba ti nyen? Connaissance ti ala ni ayeke limité. Connaissance so lo hinga ayeke na ndö be ti prospérité. Connaissance so lo hinga na ndö be ti guérison. Connaissance so lo hinga na ndö be ti ouverture de porte. Ni laa mo baa ayeke sara si lo yeke limité. Ni laa mbi tene na mo, tongana mo baa mbeni obstacle, si mbeni ye so ayeke bloqué mo na ya ti vie ti mo, afa que na domaine ni so mo na plus de connaissance. Peut-être mo allumer encore feu ti mo. Mo za wâ ti mo ti creuser ti gue na ya ti Bible ti hinga tënë na ndö ti ye so. Et tongana mo wara, mo baa mo yeke e situation ni so. Tongana mo wara ni so, mo yeke dominer situation ni so na iri ti Jésus. E baa, tongana e tambula ti Bible, e baa akozo, apatriarche ti e so. Façon so ala hinga na Nzapa ayeke nde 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 nde. Nzapa, connaissance ti lo hinga kue Nzapa ayeke multidimensionnel. Ayeke gba ti façon laa ayeke hinga na Nzapa. Zo oko oko ahinga Nzapa na façon so si lo hinga. Mo baa, Abraham, façon so lo hinga na Nzapa ayeke façon so si amolenge ti lo ahinga na Nzapa ape. Façon so si amolenge ti Abraham, daa Isaac ahinga na Nzapa, atongaso si molenge ti lo Jacob ahinga na Nzapa ape. E baa tongana Abraham. Abraham ayeke zo so lo croire na Nzapa que Nzapa ayeke capable ti mu ye na mo na ya ti ndo kue. Ndo so kue, tongana ye amanqué mo, Nzapa capable ti sigi na ni na devant ti mo. Peut-être mo na ya ti da ti mo. Ti Abraham, Nzapa capable de pourvoir na mo na ya ti da so, besoin so mo ye, besoin so, Nzapa ayeke sara ni ta sigi. Na lo di iri ti Nzapa ayeke Jéhovah Jiré. Lo yeke na ya ti ngonda. Taba ayeke na ya ti ngonda ape, taba ayeke na gigi. Lo gue lo sara 2 jours ti marche na ya ti gbako, des kilomètres. Mais lo gue ti si kâ, Nzapa amu kota taba afa na lo na gigi. Lo iri Nzapa atene, Nzapa so iri ti lo ayeke Jéhovah Jiré. Ayeke Nzapa so ayeke mu ye na zo. Mbi yeke ma mo so kue, mbi yeke baa mo so kue mo yeke ma émission so. Tongana mo croire na Nzapa so Abraham acroire. Tongana mo na connaissance ti Nzapa so si Abraham ayeke na ni, mbi baa Jéhovah Jiré apourvoir na besoin ti mo na ngoi ti laso na iri ti Jésus. Jéhovah Jiré ayeke pourvoir na mo. Peu importe situation so mo na ya ni, peu importe localisation so mo na ya ni. Bien-aimé, gi be ti mo ape, Abraham ayeke na ya ti gbako. Comment na ya ti gbako Nzapa asigi na lo ngba ape? Comment na ya ti gbako Nzapa asigi na lo lekpa ape? Comment na ya ti gbako Nzapa asigi na lo dengbe ape? Mais Nzapa ague ti sigi na lo taba so ayeke vivre na ya ti kodro. A ti fa na mo que ye ti hongo Nzapa ada ape. Tongana mo ma na be na Nzapa, Nzapa ayeke pourvoir abesoin ti mo na iri ti Jésus. E baa so ati mbeti ti Genèse 22, verset 14. Isaac, molenge ti lo. Lo zi du ti ngu, aFilistin akanga. Lo zi use, ala kanga, lo zi ota ni fadeso. Lo kanga ya ti aFilistin, lo wa ape. Lo baa Nzapa atene Nzapa ayeke zo so ayeke mu ngangu na zo ti tene lo fâ yaka. Ayeke Nzapa, lo iri Nzapa ti lo tene Nzapa ti na ni, Nzapa ti Rehoboth. Parce que Rehoboth ayeke ndo so Nzapa amu siriri na ni. Nzapa ayeke zo so lo mu siriri tongana mo na ya ti difficulté. Nzapa ayeke zo so lo mu siriri na mo. Isaac abaa Nzapa tongana Nzapa so lo yeke chef ti agriculteur, lo mu mo ngangu ti tene mo fâ yaka. Abraham abaa Nzapa ayeke zo so amu ye na zo. Isaac abaa Nzapa ayeke zo, Nzapa so amu ngangu na mo ti tene mo fâ na yaka. Tongana ti tene mo fâ na yaka et puis mo wa siriri. Même Nzapa so Isaac asara, mbi baa lo, lo manifesté na ya ti vie ti mo na iri ti Jésus. Jacob, na ya ti Genèse 32, verset 30, lo baa Nzapa tongana nyen? Lo tene ti lo Nzapa ayeke Peniel. Lo tiri na Nzapa, Nzapa ayeke zo so il faut mo tiri. Mo bloqué lo na lege ti tënë ti lo, mo tene tënë na lo na lege ti sambela. Et tant mo tene tënë na lege ti sambela, lo changé iri ti mo. Tant Nzapa achangé iri ti lo, Jacob atene, iri ti ndo so ni wara Nzapa si ni wara ni tene tënë ge so, iri ni ayeke Peniel. Source ti paix, source so ayeke jaillir, source so ayeke ga na stabilité, source so ayeke ga na progrès. Mbi baa ala devenir portion ti mo na iri ti Jésus. Moïse atene amolenge ti Israël na Exode 15, verset 25, Nzapa ayeke Nzapa so lo yeke guérir ala. Moïse abaa Nzapa tongana Nzapa so ayeke guérir. Na lo tene iri ti Nzapa ayeke Jéhovah Jiré. Jéhovah plutôt Rapha. Nzapa so ayeke guérir. Ni laa pendant 40 ans, amolenge ti Israël ama na be na ni. Mo baa 40 ans. Ye amanqué ala, tere ti ala aso ape. Zo oko ati malade na ya ti ngonda ape. Est-ce que mo peut croire tongaso? Mo peut croire na Nzapa so ayeke Jéhovah Rapha? Tongana mo croire na Nzapa Jéhovah, mo croire ti baa Nzapa tongana Jéhovah Rapha, akobela so ati tere ti mo so akomanse disparaître na iri ti Jésus. Nzapa na capacité ti zi mo na ni. 40 ans na ya ti désert, zo oko ati malade ape. Oh, quel Nzapa so e sambela. Awe, mbi baa Nzapa asigi na mo na situation so. Mbi baa Nzapa ayeke libéré mo na kobela so chronique so. Kobela so amerde mo mingi so. Lo yeke Jéhovah Rapha. Zia lo manifesté na ya ti vie ti mo na iri ti Jésus, lo tene ni yeke médecin, ni yeke docteur, so ni yeke guérir mo. Zia docteur ti adocteur adescendre na ya ti vie ti mo. Tongana mo ma na be na lo, mbi baa mo, mo londo na iri ti Jésus. E baa David. David abaa Nzapa tongana Nzapa ti combat. Ayeke Nzapa so lo mu ngangu na zo ti lo tiri. Et asara si David avaincre na ya ti acombat tout. Avant ti lo combat, lo hunda Nzapa, lo hunda Nzapa. Et Nzapa amu lo ngangu. Et David asara combat, zo si lo perdre la combat avec David. Pourquoi? Agba ti aserviteur adala perdre combat parce que ti ala baa Nzapa tongana Nzapa ayeke même combattant ape. Mais David, David abaa Nzapa tongana combattant. À partir ti maintenant, parce que mo komanse ti baa Nzapa tongana combattant, mbi baa mo, mo réussir na toute bataille ti vie ti mo na iri ti Jésus. Quel que soit adversaire, mo yeke sara encore mbeto ape. David abaa Goliath tongana kete ndeke. Lo pika lo na lance un temps. Mbi baa Goliath so ti devant ti mo so, laso lo yeke ti na iri ti Jésus. Mbi yeke baa li ti lo ayeke ti na sese na iri ti Jésus. Baa lo tongana ndeke. Baa lo tongana même situation so akono ape. Tongana kete ndeke so iri adangereux so, mo yeke pika li ti lo ti bi na sese ti écraser li ti lo. Mbi baa mo, mo écraser li ti situation so na iri ti Jésus. Parce que mo baa Nzapa tongana Nzapa so ayeke combattant. Mo baa Nzapa tongana Nzapa so ayeke Nzapa ti ngangu. So lo yeke mu ngangu na mo tene mo tiri. Ita, mbi baa ye so adevenir portion ti mo na iri ti Jésus. I tene nyen? Joseph. Joseph abaa Nzapa ake tongana Nzapa so amu sagesse na zo. Nzapa ake zo ti mu mo ndara. Nzapa ake zo so lo fa nda ti ye so acaché. Nyen la si mo traverser, action so mo gi li ti mo na ni, situation so mo gi li ti mo na ni, mo yeke technicien, mo yeke ingénieur, mo yeke mécanicien, mo yeke kota diplomate, mo yeke réfléchir titene mo établir même plan, mo yeke homme d'affaires. Nzapa na capacité ti mu mo ndara. Est-ce que mo baa Nzapa tongana lo so lo na capacité ti mu mo, mo réfléchir, mo établir aplan d'action ti mo, mo établir abudget ti mo, mo établir aye ti mo kue, mais mo limité. Est-ce que mo peut tourner ti baa mara ti Nzapa so Joseph assemblée, Nzapa so acapable ti mu ndara na zo, ti mu révélation na zo, ti fa nda ti ye lo yeke fa na mo ni, titene mo sigi victorieux? Mbi baa mo, mo sigi victorieux na iri ti Jésus. I tene nyen? Daniel. Daniel kue abaa Nzapa tongaso, Nzapa ti ndara. Nzapa so ayeke mu ndara na zo. Ye so kue akanga, secret so si azo awende, mo yeke wara ni na iri ti Jésus. Parce que mo yeke baa Nzapa tongana Nzapa ti intelligence. Mo yeke baa Nzapa tongana Nzapa ti sagesse. Mo yeke baa Nzapa tongana Nzapa ti ndara. Ndara so mo yeke gi so, mo yeke wara ni na iri ti Jésus. Tongana amolenge so ayeke na école, mo yeke na école laso. Baa Nzapa tongana Nzapa ti Daniel. Baa Nzapa tongana Nzapa ti Joseph. Fade sagesse aga ti mo, intelligence aga ti mo, mo yeke épater amba ti mo na iri ti Jésus. Parce que mo yeke jeune espérant. Mo yeke tongana atanga ti azo so ape. Mo doit titene mo distinguer tere ti mo na milieu ti ala. Tel so atene Daniel ayeke distingué, Joseph ayeke distingué. Par rapport na nyen? Ayeke na ndara so si Nzapa amu na ala. Ye so Nzapa amu na mo la si ayeke fa mo na gigi, ayeke révéler mo na gigi. Ye so Nzapa amu na mo, ni la si ayeke distinguer mo. Parce que mbi baa ndara so Nzapa ayeke déposer na mo, ndara so ayeke distinguer mo na iri ti Jésus. I tene nyen na ndö ti Mardochée? Mardochée, lo baa Nzapa tongana Nzapa so ayeke kota, so ayeke employeur ti fonction publique, employeur so lo mu zo na fonction publique. Mardochée asara kua na palais royal. Bon, mo peut ti croire, est-ce que na diplôme so mo croire so? Parce que atene linda na fonction publique ayeke difficile. Mais Nzapa ti mo so mo croire lo so, ayeke Nzapa so aaidé Mardochée si alinda ya ti fonction. Nzapa so amu ngangu na Mardochée acroire. Est-ce que mo croire que Nzapa ayeke zi na mo ouverture? Quel que soit lege so averrouillé, quel que soit pour l'instant atene mbeni nouvelle na ndö ti intégration ape. Mais mbi baa mo, parce que mo croire na Nzapa so si ayeke fait intégrer zo na ya ti fonction publique, mbi baa mo, mo yeke duti intégré au nom puissant de Jésus. I tene nyen? Tanga ni ti Job. Job abaa Nzapa tongana zo ti sarango affaire. Kota zo so ayeke mu ngangu na zo ti lo sara buze. Mais Nzapa achangé ape. Tongaso Job abaa Nzapa so Job adistingué tere ti lo na milieu ti amba ti lo. Job aga kota homme d'affaires. Pourquoi? Parce que lo baa Nzapa ayeke Nzapa si ayeke mu ndara na zo, ayeke mu capacité na zo ti lo sara affaire. Mbi hinga ape. Mbi hinga domaine so si mo wara challenge na ni ape. Mbi hinga domaine so si ayeke bloquer mo ape. Ni la mbi fa ni na lege ti azo so e tambula peko ti ala. Baa so si andire na mo. Baa so si mo ye ni so tambula na peko ti lo. Hunda na lege ti mabe. Fade Nzapa ayeke mu na mo. Même Nzapa so si aœuvré na ya ti vie ti ala. Même Nzapa so asara kua na ya ti vie ti ala so, Nzapa ayeke ga titene lo sara kua na mo, tongana mo ma na be na lo, tongana mo baa lo na ya ti domaine ni so. Mbi baa mo, mo wara ni na iri ti Jésus. Ita, e ngba nzoni, ye so mbi hunda na e lakue titene e manqué pepe ti diko ye so e yeke na ni. Toba, e yeke na kota cadeau, e yeke na kota héritage. So ni la e bata na ya ti da. Aga tanga na, e zia na ya ti bibliothèque. E yeke diko ni ape, arichesse ayeke na ya ni so, pendant e yeke souffrir. Ni la Nzapa atene, ni titene e sigi na ya ti captivité so, titene e wara ndara. Ndara ni ayeke na ya ti mbeti ti lo. Mu courage titene mo diko ni. Mu courage ti gi ye so si amanqué mo. Ye so mo besoin ni, gue na ya ti tënë ti Nzapa so, mo wara ni tout. Na ya ti tënë ti Nzapa, Nzapa asara ye so kue alingbi titene e vivre na ndo ti sese. Kue ayeke na ya ni. Mais tongana mo gi, si mo wara Nzapa ti so ni so, fade lo yeke manifester na ya ti fini ti mo. Mbi hinga Nzapa ake oko, mais lo yeke multidimensionnel. Mbi hinga Nzapa ake oko, mais lo yeke fa tere ti lo na zo par rapport na so si zo acomprendre na ni. Ni laa mbi yeke baa Nzapa ake fa tere ti lo na mo globalement. Mbi yeke baa tene Nzapa ake fa tere ti lo na mo ouvertement. Tongaso na a domaine kue mo yeke cartonner na iri ti Jésus. Nzapa abata e, e ngba nzoni na semaine ti peko. Mbi ndoye e mingi. Ciao.